नमस्कार, अंतरा दी डोगरी पाठशाला च तुंदा सारें दा मता मता स्वागत ऐ। दोस्तो, जिʼयां कि अस जानने, बरसात दा मौसम जेह्ड़ा होंदा, ओह् बड़ा खुशगवार लगदा ऐ। चारों तरफ हरियाली गै हरियाली लभदी ते गर्मी कोला असेंगी बड़ी सारी राहत मिलदी ऐ। इस्सै विशे उप्पर में लिखे दा इक बरखा दा प्हाड़ा, ओह् तुसेंगी सनाने जा करनी आं। ओह्दे बिच किश शब्द ऐसे न जेह्ड़े कि थोड़े मुश्कल न, और आम डोगरा परिवार बिच उʼनें शब्दें दा इस्तेमाल होंदा ऐ, पर उंʼदे मतलब केई बारी होई सकदा कुसै गी नेईं पता होन। में उंʼदे मीनिंग दे बारे च गल्ल करगी अज्ज तुसें। ते लैओ, पैह्लें तुस इक वीडियो दिक्खो। जी, नमस्कार। तुसें प्हाड़े ते बड़े सुने दे होने। लैओ, अज्ज अस तुसेंगी सनाचै बरखा दा प्हाड़ा। बरखा एकम बरखा रानी, बरखा एकम बरखा रानी, बरखा दूने पानी पानी, बरखा त्रेआं चढ़दे नाले, बरखा त्रेआं चढ़दे नाले, बरखा चौके छप्पड़ खाले, बरखा पंजे चिक्कड़ गारा, बरखा पंजे चिक्कड़ गारा, बरखा छिक्के चिप चिप सारा, बरखा सत्ते हाड़ त्रोटां, बरखा सत्ते हाड़ त्रोटां, बरखा अट्ठे तरस्सां त्रैटां, बरखा नाएं सिज्जल चोंदे, बरखा धाए उग्गल पौंदे। बरखा एकम बरखा रानी, बरखा दूने पानी पानी। एह् दिक्खो किन्ना पानी ऐ। बरखा एकम बरखा रानी, बरखा दूने पानी पानी। बरखा त्रेआं चढ़दे नाले। नालें च पानी दा लैवल पैह्लें घट्ट होंदा, जेल्लै बड़ियां बरखां होंदियां ओह्दा लैवल हाई होई जंदा। चढ़दे नाले, बरखा चौके छप्पड़ खाले। छप्पड़ होई गे निक्के निक्के थाह्र जित्थै पानी कट्ठा होए दा होंदा, जमा होए दा होंदा, उसी छप्पड़ आखदे। ते खाले आखदे जमीनें च जेह्ड़ा पानी अपना रस्ता बनाई लैंदा जां केई बारी डकोई जंदा, उसी पानी गी कड्ढने आस्तै ओह् नालियां जेहियां कड्ढियां जंदियां, उʼनेंगी आखदे खाले। बरखा पंजे चिक्कड़ गारा। चिक्कड़ ते कीचड़ गी आखदे, इसी अस हिंदी च कीचड़ आखने, डोगरी चिक्कड़ आखदे। चिक्कड़ गारा, गारा मतलब गिल्ली मिट्टी जां दलदल होए दा होंदा। ते बरखा छिक्के चिप चिप सारा। इन्नी ह्यूमिडिटी होंदी कि इʼयां सारे चिप चिप सेही होंदा, बाह्र बी हर जगह गिल्ला गै गिल्ला असेंगी मसूस होंदा। बरखा सत्ते हाड़ त्रोटां। हाड़ जेह्ड़े आंदे न, नदियें च आंदे, मतलब पानी दा इन्ना हाई लैवल होई जंदा ते किन्ना किश रुढ़दा ऐ, बड़े नुकसान बी होंदे न। ओह् होई गे हाड़। फिर त्रोटां केह् होंदियां न? जेह्ड़े जमीनां होंदियां, बाड़ियां होंदियां न, उंʼदे च थल्ले दा किश इʼयां पुल्ली जेही मिट्टी होई जंदी ते बिल्कुल ओह् जमीन गै थल्लै बेही जंदी, उसी आखदे न त्रोटां। बरखा सत्ते हाड़ त्रोटां, बरखा अट्ठे तरस्सां त्रैटां। तरस्सां होइयां जेह्ड़ी पस्सियां जंदियां, जिʼयां अस गड्डी च, बस दे रूट उप्पर असें कुतै जाना ऐ ते धारें उप्परा पत्थर आए दे, प्हाड़ें उप्परा, जां फिर पूरी मिट्टी आइयै सड़क दे उप्पर ढेर लग्गी जंदा, उसी आखदे न तरस्सां। त्रैटां, जेह्ड़े अस स्लिप होने न, डिग्गी पौने न चिक्कड़ै च, ओह् होइयां त्रैटां। बरखा सत्ते हाड़ त्रोटां, बरखा अट्ठे तरस्सां त्रैटां। बरखा नाए सेजल चौंदा। सेजल होंदा जेह्ड़ा मकानें दे अंदर पानी आई जंदा ते पूरा इʼयां दीवारां बी गिल्लियां गिल्लियां गै सेही होंदियां, ओह् होई गेआ सेजल। चौंदा होई गेआ जेल्लै छत्त उप्परा दा पानी टपकदा, बूंद बूंद करियै पूरा पानी अंदर आई जंदा, उसी आखदे चौंदा लग्गना। फिर बरखा नाए सेजल चौंदा, बरखा दाए उग्गल पौंदा। कच्चे मकान होंदे, कच्चे गै उंʼदे छत्त होंदे, ते उत्थै केह् होंदा, एड्डे एड्डे सुराख होई जंदे। और जिसलै तुस सोची सकदे ओ कि एड्डा सुराख छत्त दे उप्पर होई गेआ, उप्परा बारिश पवा दी, सारा पानी अंदर आंदा, ते इंʼदे कन्नै इन्ना नुकसान होंदा कि केई बारी कच्चियां कोठियां डिग्गी बी जंदियां न, और बहुत ज्यादा नुकसान होंदा ऐ। एह् होई गेआ उग्गल पौंदे। एह् हा मेरा डोगरी दा बरखा दा प्हाड़ा, ते कन्नै में तुसेंगी सारे शब्दें दे अर्थ बी दस्सने दी कोशिश कीती ऐ। ते जेह्ड़ा कुछ होर ज्यादा कुसै गी ज्ञान होग, ओह् कमेंट बिच दस्सी सकदा, ताकि में बी किश सिक्खां थुआढ़े कोला। ते इसदे कन्नै गै मी तुस इजाजत देओ। अगले हफ्ते में होर कोई नमां टॉपिक लेइयै हाजिर होगी। शुक्रिया, धन्यवाद।